Yawqgar navluf jawr-eu duimaf Kalizaq yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf nuisar uq luf-ur. Iqnan duimaf Kalizaq deuq lafkhoer dawq ngaeq-eu dawq gar ghov laer ya aer nga arlawr. Heulof jav-eu mae. Kakhof jeq za-euq maqza-euq, maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq maqza-euq Kalizaq deuq lafkhoer garkawv heu smqshaq luf mae arlawr. Aqyuif nyir deuq jawrgar nmr maqsmqshaq-eu maqsiq, smqshaq-eu ghawqmyani ngar mawr yaf-euq ma arlawr. Kalizaq tiq ghaq-anr nawr kakhof jeq za laer maqlor laer nar, kakhof jeq za-eu laer-aq maqsiq maqsiq laer, maqshir gar-aq, nymq mirnae arjur siqnya-eu laer aer-eu mae arlawr. Kalizaq deuq lafkhoer heu-aq smqshaq luf tiq ghaq-aer mae arlawr. Aqduimaf Kalizaq deuq kakhof jeq za-euq, kakhof jeq za-euq laer ya zmq nae maqngeur nawr-aq, maqma aernar, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq laer zmq nar maqngeur nya arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Jarlif bae heulof-aer tsaq-eu baqdanae arlawr, kakhof jeq za-euq laer zmq khawf muiq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq laer zmq khawf muiq-eu mae arlawr. Aqyawf tiqgar cmr ler-eu mae arlawr, dawq heu nyiq dawq arlawr. Aqduimaf yawqjawr nav-euq zmqluf-eu Erpersu yawhuiq 2 yawyaq 8 bae-aq, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae laer boftaq-euq mae arlawr. Yawqha yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae laer kakhof jeq za-euq laer aer nga. Erpersu sanqbof-aq, kakhof jeq za-euq laer aer nga arlawr. Nawmaf Yeqsur Kali-anr jan baqdanae kakhof jeq-anr za-euq mae jeq. Yawqha yawqha mr-awr shar-awr laejae-awr za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq mae. Maqanr Jarlif bae gui ngaejawr-aq, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr bifnaeq laf-euq mae laer aertaq, paqyar taqkaq taqnar dawqmuiq yaq pyaer taqdi laer aertaq mae arlawr. Nar, yawzaq 9-anr par-awr ngaejawr-aq, yawqha yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a jeq. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza. Maqanr gar yawqha yawmuiq jeq mr-eu mirnae laer aerlaf arlawr. Kov kur tov jan kaeqdeq nawq muiq cirlo yar-eu diq maqkhof. Dov pir yoe aqbae tuq myav ghawqjawr arsiq-aq, kuir maeqshi laer khoer aertaq laf arlawr. Aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan baqdanae kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Haleluya! Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae maqbyav ir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma arlawr. Za-euq hawr-eu za-eu maqdur ler-a arlawr. Aqduimaf Kalizaq deuq dawq zmq-eu zmqtsaq-eu lof mae arlawr. Yeqsur Kali-anr jan nar kakhof-eu jeq-anr za shaw-euq mae. Jan ghaq-euq deuq-aq ya shaw-euq mae arlawr. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-euq 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 13, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 13-anr jawr boftaq nga. Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae laer nawmaf yasiq ni, ngar nawmaf-anr sanqbof heu bof-anr lef-euq ma. Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq geughaq maqkaq, kakhof-eu jeq-anr za-euq mae. Miqyaer-euq Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-euq mae laer yasiq ni laer aertaq-euq ma arlawr. Za-eu mae laer maqnga, za-euq mae laer yasiq ni, ngar nawmaf-anr sanqbof heu bof-anr lef-euq ma laer aertaq nga lawr. Yorhaq sanqbof lafkhoer, Yorhaq sanqbof lafkhoer. Teumirnae za-euq hawr za-eu maqdur ler-a. Za-eu laer nar maqya siq. Za-euq mae, za-euq ma laer nar zaghaq-euq. Yawqha-euq aqlaf lafkhoer maqanr lar-euq gar, yawqha-euq aqlaf lafkhoer maqanr lar-euq gar, za-euq laer maqaer nya. Heugar yawqha-euq aqlaf lafkhoer anr lar ngaejawr-aq za-euq, zaghaq-euq. Iqnan Kalizaq deuq Yeqsur Kali bae jan ma laer-aq aer mae. Kakhof jeq-anr za maq laer maqaer dov peuq-a lawr, maqaer caev peuq-a lawr. Shirkhav-anr maqngeur nar-aq, aqjox zanya-eu laer. Heulof-anr noeq nar aqduimaf yawmuir sharshawr-eu sae nyi deuq, Yeqsur Kali-anr maqjan coer gharduq-a. Yeqsur Kali nae aertaq-euq aqduimaf tiqdeuv hawkar-eu, Yorhaq yawhuiq kof, Yorhaq yawhuiq kof, Yorhaq yawhuiq kof yawzaq 47. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zir daef-eu jeq za-euq mae. Ngar nawmaf-anr tirma aernaeq nya jeq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zir daef-eu jeq za-euq mae jeq. Za-euq laer nar, zaghaq-euq gar aer mae. Yeqsur-aq, maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-eu mae laer maqaer, za-eu mae nar aqkar, uqshoe aerlof-aer, aqkar shirkhav nae za-eu mae laer aer nar, aerkhawf nymq-aq kakhof-eu jeq za-euq mae laer aer nga. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae nae ngaeqdov le-euq. Ngar nawmaf-anr tirma aernaeq nya jeq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-euq mae. Kakhof-eu jeq za-euq deuq hawr-eu, maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-euq garma aqyawf tiqkanr cmr-eu mae. Teumirnae aqduimaf garkawv heu-anr bisiq duq mawf mir-a laer iqnyir deuq-anr heulof-aer bisiq jeq pyeuf ma lawq. Tiq Yorhaq yawhuiq ngaq-euq aqtser tiq hawr tser nyiq-anr haw maqjawr-aq, Miqyaer sarkir kamq-eu aqdui-anr maqbyav zir daef-eu jeq bif mae. Maqbyav zir daef khoer, aqyawf-euq Zaqmar lafkhoer anr mae. Zaqmar-anr hageuf-eu tsawrhaq maqbyav zir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu tsawrhaq maqbyav zir daef-eu jeq maqza. Zaqmar-anr hageuf-euq deuq-aq maqbyav zir daef-eu jeq-anr za-euq mae jeq-aer lawq. Zaghaq-euq mae laer mawf-eu mae. Zaqmar-anr jan-anr nae hageuf-eu deuq-aq, ngar-iq jawrnav aer ma. Tiq Yorhaq yawhuiq tiq-eu aqtser nyiq-anr, aerkhawf aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar jan-eu tsawrhaq, dawqtawvluf aqyawf baw baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq maqbyav zir daef jeq-anr za-euq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq maqbyav zir daef jeq-anr za-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu mae. Teumirnae aqduimaf kakhof-eu jeq-anr za-euq-aq, iqnan daefngae ba yasiq nya nga iqnyir deuq-aq. Shir-awr nae taef-aer maqngeur nga. Daefngae nae kakhof-eu jeq-anr za-euq ma laer, maqngeur nar maqbyav zir daef jeq-anr za-euq ma laer, maqngeur nar Miqyaer-euq zaq ma laer, aqgeu ngae nan shir khawf, loqtanq-anr nae shirnya-eu mae, dzardzaq dzaqbanq-anr shirnya-eu mae, uqduq narlar-awr shirnya-eu mae, mqmav narlar-awr shirnya-eu mae tsawrhaq yaq, ghawqmya jeq ghawqmya kawv nae shirnya-eu mae tsawrhaq yaq, shir ngae jawr-aq gar irnmr maqsiq duq nar. Arlawq, aer yawjeq maejeq iqnyir deuq-anr naeq mawf mir-a. Aqduimaf ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu deuq-aq, ma-euq marbof teq jav nga-awr, ma-eu marbof teq jav nga, ma-eu marbof teq zaghaq taq-eu. Ngar ma-eu mirkhanq zaq ma, marbof teq zaghaq ma, zaghaq-euq ma laer maqaer nya laf. Marbof teq zaghaq-euq gar nae, marbof teq zamae, zama laer aer nae-aq, zaghaq-euq maqngeur-a. Taq-euq meuq-eu jawr deuq jir, taq-euq baf jav mae-a. Taq-euq mirkhanq zaq-euq baf, yawqha pyur-anr nar hawbir jeq yawqjeq ler nya baf khoer baqdanae, loqjeq-awr kov te meuq-eu ir nya-a. Taq-euq meuq-eu jawr deuq jir, maqngeur meuq-eu jawr deuq jir, Yanqgoq meuq-anr le nya, gar-awr le nya, Mircirnar le nya, Marderler le nya, arlawq, Tsertaq-anr le nya, Larshov le nya, yawqgar naq ir nya mae, marbof teq-anr zaghaq taq-euq baqdanae. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali zaqdeuq khawf, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq taq-euq deuq-aq, maqbyav zir daef jeq-anr zaghaq-euq mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq deuq-aq, kakhof-eu jeq-anr zaghaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ghaq-euq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq deuq-aq, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar ghaq-euq mae laer iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer dawqkawq ghoe-aer heulof-aer ghaq bif mawf mya. Heulof-aer ja shawr mawf mya. Yawqghaq navluf, nuisar ghawqluf